Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni lungdamna Lai Siangtho Matthew khanlen 8, a tang 1na pan 11na ciang i sim hi. Tuni-in ah Rom mi galkap mangpa, galkap 100 a uk galkap mangpa in ah Topa Jesu kiangah a nasempa, a nautangpa adingin ah thu hong ngetsak hi, hong thumsak hi. Hih Rom minamte ahih leh amaute in ah, amaute i gam ki-ukzia ahi zongin, amaute i gamvai ah ahi zongin ah, galdo dan ahi zongin ah siam uh ahih manin ah tuate ah kiphatsakpih uh hi. Amau le amau mi a kisate ahi uh hi. Amau gam i thukhunte ahi zongin ah, amaute i galkapte, a galvan neihte ah amaute in ah kiphatsak in ah kitalsak uh hi. Tuate tungah kinga in ah amaute in ah kimuang mahmah uh hi. Tua bek tham lo in ah a kumpipa uh pen Pasian bangin ah a bia uh ahi hi. Tuni-in ah hih minam, Rom minam galkap mangpa in ah a nasempa adingin ah Topa kiangah kiniamkhiat takin ah hong pai ahi hi. A pumzaw in ah a lumcip a nasempa adingin ah Topa kiangah hong pai ahi hi. Topa kiangah hong tun ciangin ah amah in ah ama i kiphatsakna, ama i kitalsakna, ama i kumpi le ama i gam tungah a muannate nusia in ah, a galvante tungah ahi zongin, a galkapte tungah ahi zongin, ama i galsiamnate tungah ahi zongin a kingaknate paikhia in ah, a muanna, upna khempeuh Topa lamah hei in ah, Topa tungah hong kinga in ah, Topa mai-ah hong kiniamkhiat hi. Topa aw, ka inn sungah nong lut dingin ka kilawm kei hi. Ahi zongin na kam bekin thu hong pe lecin ka nasempa a dam pah ding hi, ci-in ah Topa kiangah kiniamkhiatna tawh thu hong ngen hi. Hih galkap mangpa in ah a nautangte kiangah thu a piak dan, a sawl dan in ah Topa Jesu in ah a omna panin ah thu pia leh a nasempa dam ding hi, cih upna a nei hi. Hih bang upna a neih pen Topa in ah lamdang a sa mahmah hi. Tua ahih manin ah a man takpi kong cih in ah, hih zah upna lian a nei khat beek Israel mite lakah ka mu ngei nai kei hi, ci-in ah a phat hi. Tuni-in ah eite zong, eite i kiphatsakna, kiletsakna, i muanna, i siamnate, i kihihsaknate, i kitalsaknate nusia in ah, paikhia in ah, tuni-in ah kiniamkhiatna tawh hih galkap mangpa mah bangin ah Topa kiangah i zot ding, Topa kiangah thu i nget ding, Topa kiangah upna i neih ding, i kingak ding, tuni Lai Siangtho in ah eite hong phawksak hi. Eite zong Pasian i damsakna, hehpihna, Pasian i donna a kisam i hih mah bangin ah eite zong Missa biakpiakna sungah Siangtho Pumpi i san ma-in ah hih kammal zangin ah thu i ngen hi. Tuni-in ah eite in ah i ngaihsut dingin ah, eite in ah upna tawh, lungsim takpi tawh i ngen takpi mah hiam, cih i kingaihsut ding ahi hi. Pope Francis in ah bang gen hiam cih leh, Siangtho Pumpi in ah paubanna a nei lo mite adingin ah letsong hi lo in ah, a thanem mite adingin ah thahatna, damna a piangsak, damna zatui hi, ci-in ah a gen mah bangin ah eite in ah zong hih Siangtho Pumpi i san ma-in ah, i thunget mah bangin ah eite in ah damna a lamente, lungnopna a lamente i hih mah bangin ah upna lianpi tawh Topa kiangah a thum a taute, hih galkap mangpa mah bangin ah kiniamkhiatna tawh Topa kiangah a thum a taute i hih ding tuni Lai Siangtho in ah eite hong phawksak hi. Tua hi leh galkap mangpa in ah a thungetna a ngah mah bangin, galkap mangpa i nasempa in ah damna a ngah mah bangin, eite i deih, eite i kisap thupha le i lunggulh thuphate Topa in ah hong pe ding hi, cih tuni Lai Siangtho in ah eite hong phawksak hi. Tua bek tham lo in ah, Jew mi ahi Topa Jesu adingin ah hih Rom galkap mangpa pen a gal ahi hi. Amaute in ah Pasian bia lo in ah, amaute i kumpi pen Pasian bangin bia uh ahih manin ah, amaute in ah Pasian a langpangte, Pasian galte zong ahi hi. Ahi zongin ah, Matthew khanlen 5, tang 43na pan ah 45na sungah Topa Jesu in ah bang gen hiam cih leh, na galte uh na it unla, hong bawlsiate ading thu na ngetsak un, a cih mah bangin ah, Topa Jesu in ah a galte tungah itna na lak hi, hehpihna na lak hi, damna na pia hi. Tuni-in ah eite zong, eite i galte, ei hong bawlsiate, hong simmawhte tungah a hoih lo thukkikna, phulakna, hehna, thangpaihna, gitlohnate tawh eite in ah a thukkik hi lo in ah, Topa Jesu mah bangin ah itna, hehpihna, thungetsaknate tawh a thukkikte i hih ding Topa Jesu mahmah in eite lam hong lak hi cih phawk in, eite zong nisim nuntakna sungah i galte a it, i galte adingin thu a ngetsak, i galte tungah thupha a bawlte i hih zawh nadingin ah nisim nuntaknate ah hanciam ciat ni.